Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue ici même Bassin Labou cet après-midi dans l'émission L'artiste de la semaine sur Kanal Austral, bien entendu, où on a le plaisir cet après-midi d'avoir avec nous une personne qui nous vient de pas trop loin, hein, de Sainte-Marie à côté, là, hein, pas trop loin, 20 kilomètres de la capitale et à peu près encore 20 kilomètres d'ici même, à Bassin Labou. Elle s'appelle Emilia. Vous connaissez Emilia ? Comment elle est, Emilia ? Ça va bien ? Oui, bonjour Jean-Claude, ça va ? Ça va, ça va. Lé toujours un plaisir d'avoir aou avec nous, hein. Et très rarement ici à Bassin Labou, parce que généralement, ou la pasé avec nous en studio, un petit peu plus bas, du côté de la zone industrielle de Commune Bègue, là où on a nos studios de musique. Oui. Et là, c'est une première fois ici, là, pour une émission Bassin Labou. Oui, oui, pour la première fois, mi atann pa, mé, ben, sé bien. Change un petit peu, quoi, voilà. Change un petit peu. Et puis, ou lé entouré de fleurs. De fleurs, des jolies choses derrière et tout, les lumières bien décorées, super. Ok. Si ou lé là, Emilia, cet après-midi avec nous ici, Bassin Labou. Dans l'émission L'artiste de la semaine, c'est pour présenter out album, parce qu'on n'a pas eu l'occasion de présenter out album. Il y a Richard qui nous fait un gros plan sur l'album, là, hein. Et l'album s'appelle Viens avec moi. Oui, Viens avec moi, le premier titre, Viens avec moi. Hein, le deuxième. Oui, le deuxième. Le deuxième, hein. Il tombe le deuxième. Il tombe le deuxième titre, hein. Et du moment qu'il devrait tomber le premier. Ah ouais, mais c'est pas grave. Mais c'est pas grave. C'est pas grave, c'est pas grave. Un album de cinq titres, comme on dit en langage musical, un EP, et cinq titres, et dessus, on a repris un petit peu les anciennes chansons sur lesquelles on avait des clips, mais pas d'album, hein ? Pas d'album, oui. Pas d'album, parce que c'est vraiment le premier album, ça. Les deux morceaux que moi j'avais fait, mais c'est le premier, en fin de compte. Ouais, ouais, ouais. Oui. Kosa la pous aou à faire un album, alors que l'album, i marche plus trop, que, mais la pauvre, un album, c'est difficile. Kosa la pous aou à faire un album ? Ben, moi, ce qui la pous amoin, c'est un petit peu, ben, pour marquer pour mes enfants un jour, pour les personnes, ben voilà. C'est pour reconnaître amoin plus tard, au moins mes petits-enfants, mes enfants, ils pourront dire, ben voilà. Voilà, la fé un album, hein. Maman la fé un album, ben, c'est un, c'est un plaisir, c'est un plaisir pour zot d'avoir ça un jour, voilà. C'est une reconnaissance, on va dire, une reconnaissance, hein. Au moins, ben, si zot la vu, mais peut-être n'aura d'autres qui verra pas, ben après, ben, zot va dire, ben, ça, c'est un tel, un tel, voilà. D'accord. Voilà, mais c'est ça, moin la voulu fé pour ça aussi. Ouais, ouais, hein. Mais ou vann osi out album actuellement un petit peu partout. I vann bien, le album. Si, i vann bien, parske la, lé dan lé bak, é du kou, bin, i vann bien, koi. Ouais, ouais. Lé jan i ashèt, sirtou lot koté, dan le sud, ben, sa i marsh bien, in. Ouais, ouais, ouais. I marsh trè, trè bien, par kont. É dan sé sink tit la, lekèl morso i marsh le myé la ? Bin, pou moin, mi koné pa tro, in. Moin mèm, mi koné pa parske, bin, kan la poz lalbom laba, bin, mi voi lé, i sava, koi, i rès pa. Ouais, ouais. Sink morso avèk le promié tit, Si sé nout dèstin. Oui, Si sé nout dèstin. Apré, pou moin, an prinsip, mi voi lé jan, pou moin, zot i doi èm tout, par kont, in, parske La vi gashé, na bonpé de jan ki di ke, voilà. Sa, sé katrièm morso, La vi gashé. Oui. Mon kaf adoré, sa, sé Mon kaf adoré, lé jan i ador osi, parske na dé jan an métropol, in, i anvoy amoin dé ti mésaz pou dir amoin ke, voilà, zot i èm bien Mon kaf adoré. Ouais, Vien avèk moin, sa, sé le tit de la shanson, in. Oui, Vien avèk moin, sé le tit de la shanson. Le tit de lalbom, in ? Oui, de lalbom, pardon. Par kont, di amoin in ti kou la, Dan mon rob blan, sé koi sa ? Ou la anvi de te remarié la ou koi ? Dan mon rob blan, non, sé pa sa. Non, mi sé pa, ma fé konmsa, pétèt, mi sé pa. Sé koi ? Sé in ti idé la pas aou, in soir kan ou la lévé, ou la di konmsa, ouais, mi émré bien remèt in rob blan. Rob de mariaz. Bin oui, mi émré bien, oui. Pourquoi pas ? Sé le rèv de tout le moun. Sé mon rèv osi, de refèr, oui. Ouais, ouais. Pourquoi pas ? Voilà, in bon rob blansh. Fo dir, bin, rob blansh i vé dir mariaz, in. Mé sa, sé mariaz. Sé mariaz, sa. Sé pa in morso pou mariaz, sa, sa sé in morso ki shant dan lé sérémoni de mariaz, dan lé soiré de mariaz. Oui, sé plis pou lé marié, koi. Ah, ouais, ouais. Kan lé jan i mari, parske i di tout sak i parl pou in nouvo marié, in nouvèl marié. Ouais, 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 dakor. É lalbom lété fé par ki, sa, Emilia ? Bin, lalbom lété fé par David Louisin. David Louisin. Oui. Toujour David Louisin, ou lé fidèl David Louisin, oui, toujour David, oui. Tout lé shanson ki lé dési, sé David. Sé David ki la fé, oui. In ? Sé ou la ékri lé shanson, lé tèks ? Bin, le promié, sé, fodra dir ke nou dé David, in, La vi gashé. Ouais, ouais. Apré, Mon kaf adoré, sé moin. La mélodi, sé David. Mé apré, Vien avèk moin, Mon dèstin, é Dan mon rob blan, sé moin tout. Sé ou osi ? Sé moin tout. Ma ékri, ma mèt la mélodi tout. David la fé laranjman apré. Dakor, alor, in. Ékout, sak nou sa fé, sé ke nou sa ékout in ti morso la tout de suit, la, in klip tout de suit. Mon kaf adoré ? Sé Mon kaf adoré. Mon kaf adoré, lé bon ? Apré nou rovien, lé bon ? Oui, apré nou retourn, oui. Lé bon. Alé, sé parti, apré nou rovien dan in ti linstan. Tann out bra, karès é anbras amwin. É mi èspèr ke la vi va fé amwin di byin. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, la tras nout ti rout é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mi va fé tout pou ou é pa pou in not. Kan mi antan pa out vwa, mi lé pa byin. Kan téléfone i sonn, mon kèr i sèr. Koné pi kosa pou fé, é la mi san amwin byin. Mi rogard out foto dan mon téléfone. Pou mwin gingn somèy, mi vèy é mi vèy. É mi pri Bondyé pou ke nou rès ansanm. Sé mon pli gran swé, mi èspèr ke li sra égzosé. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, la tras nout ti rout é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Mon kaf, mon lémé, mi èspèr ke ansanm, la tras nout ti rout é ke pèrsone i défann anou èt ansanm. Mon kaf adoré, mi èm aou. Mi pé pa viv san ou, ou lé mon tou. Eh ben, nous revoilà ici même, Bassin Labou, avec Emilia, hein, qui nous a fait le plaisir d'être avec nous cet après-midi dans cette émission, l'artiste de la semaine. Emilia, ou l'artiste de cette semaine, c'est-à-dire que pendant toute la semaine, i sa voir aou, hein ? Ou sa trouv amwin, lé jan i sa voir amwin. Ben, mi fé azot in koukou osi, tout lé pèrsone ki suiv amwin. Ben, na pa mal, kwa. É la, mi voudré osi fé in ti koukou à Monsieur Dijoux et Madame Dijoux. Lé trè fan de mwin, sé dé pèrsone la. C'est qui, Monsieur Dijoux, Madame Dijoux, là ? Ben, sé in pèrsone ke, ben, ma la koni azot konmsa, sété dé jan trè byin. É ousa mi travay osi, ben, lé zanfan i vien la é tousa. Ben, ma la toujour avoir dé bon kontak avèk sé dé pèrsone la. É ousa mi pas, ousa mi lé an voitir, ma na toujour le kou de klaxon de Monsieur Dijoux. Ah bon ? Oui, mèm son madam lé a koté li, hein. Hein. Emilia ! Lé pa grav si son madam a koté li, li lé avèk klaxon, oui. Oui, mé sé sak mi èm avèk zot, sé ke, voilà, mi fé azot in koukou parske, ben, sé mé fan, kwa. Ah ouais. É apré, mi fé in ti koukou osi à Larissa osi, sé in fan de mwin osi, mi fé aèl in koukou. É apré, mé zanfan, ma momon sirtou, ke mi ador bokou. É la fami Éléonore Lamontagne osi, le group Ansanm Zot, oui, ke mi oubli pa, ke la tourn dan mon klip osi. Bien sûr. Épi, ben voilà, tout lé jan ki suiv amwin, épi mé kolèg de travay, ousa mi travay. D'accord. En parlant de travail, Emilia, ou travay avèk dé zanfan, hein, é nou koné byin ke aktièlman nou lé an périod rouj, hein, donk èske lé fasil tou lé jour de porter le masque, de dire aux enfants, il faut porter le masque ? Èske lé zanfan lé pli assidus à porter le masque que des adultes, hein ? Ben, an prinsip, mèm nou étan adilt, lé difisil pou nou déja, parske travay an journé avèk sa, zis pou anlèv kan i manz, é apré nou romèt tout suit. Mé moin, le travay ke mi fé, moin, mi travay plito avèk lé pti. Lé pti zanfan, bin, nou mèt pa lé mask. Wé, wé. Mé mi vé dir aou, mé lé pa fasil, in. Mèm lé gran a koté, mi voi, lé kanmèm difisil, in. Wé, wé. Fodra dir nou tout an plin, nou in pé osi, ou konpran, parske, bin, tout la zourné konmsa, ou néna mal a la tèt, ou lé pa bien, ou lé oblizé, koi, i fo fé avèk. Pou la maladi, bin, protèz nou tout, koi, voilà. Bien sûr, bien sûr, in. É mèm avèk in mask, ou ariv a konpozé ankor, ou ariv a ékrir ankor, ou ariv a konpozé kèk shanson, parske talèr la, nou té lot koté laba, nou té ou laba, ou di amoin konmsa ke bientôt, ou va rofé in dézièm album, in. Celui-là, il date de fin 2019, in. Oui. É ou rofé in dézièm album, in. Bin, bientôt, oui. Mi rofé in not, parske la, an se moman, moin lé antrin préparé, zistoman, pa mal de morso ke moin la fini ékri. Ma fine mèt la mélodi osi. Bin, mi pans ke ma fé in album plis ke sink morso. Plis ke sink morso, la, alor, in. Oui, mi pans. Le konfinman la rann aou sèrvis ? Si, la rann amoin sèrvis parske, bin, ma la ékri bokou, la mélodi bokou, ma fé osi. Bin, néna in pé de tout dedan, koi. Lé in pé mélanzé, mé néna pa mal, koi. Ma la pa pèrd mon tan dan le konfinman. É mi rogrèt pa, ke mi pans pétèt ma fé in album kanmèm avèk plizièr morso. Dakor, alor, in. Voilà. Épi apré, nou koné ke ou lé fidèl osi a Fano. Fano Design pou le klip, in. Si, moin lé fidèl a Fano osi, oui. É ou néna dot klip an prozé, la, aktièlman, la, osi ? Oui, néna, zistoman, néna in, la, an prozé, la, Dan mon rob blan. Dan mon rob blan, wé. Mé la, i fo avoir dé mariaz, la, pou lé fé le klip, la, in ? Bin non, mé... Aktièlman, i mari pa tro, avèk le Covid-19, la. Bin, mi pans ke, mi sé pa, mi di pa, sra in sirpriz. Wé, o pir dé ka, sé ou va mèt la rob blansh. Bin, pétèt, oui, sé, o pir dé ka, sra moin, koi. Ah, kisa i koné, kisa i koné ? Pèrsone i pé pa konèt. Voilà. Bin, zistoman. Exactement. Mé, bin voilà, moin lé su se prozé-la an se moman, moin lé antrin préparé, parske, bin, i fo kanmèm bien préparé, koi. Bien sûr, voilà. Bien sûr. In ? Épi déza, i fo shèrsh lanplasman, i fo shèrsh labiman, i fo trouv la pèrsone ki tourn avèk ou. Voilà, lé pa fasil, mé bientôt, i sra la, lé zan va voir. Dakor, troizièm klip bientôt. Bientôt, oui. In ? Dan mon rob blan. Voilà, sé sa, in ? Oui, Dan mon rob blan, le tit. Dan mon rob blan. Wé. Voilà, voilà, in. Épi apré, bientôt, in dézièm album. Sé koi ? Sé plito fin d'ané ? Fin d'ané, rès 3 moi, la, rès pi gran shoz, in pé dur, non ? Fin d'ané, la, mi pans pa, in. In ? Moin la tandans de éséy de tourn mon troi klip ke moin la fé. Oui. É apré, mi pans komans lalbom apré. Lalbom apré, lané proshèn, in ? Lané proshèn. Sra plis pou lané proshèn, an 2021. 2021, ouais. Si tout va bien. Si tout va bien. Si Bondié na pitié, konm di, parske kan ou mèt out pié atèr, ou di, bin, sa va, mé toultan, kan ou mèt atèr le matin, ou di, mon Dié, ou koné pa si ou lèv, in ? Voilà, sé sa. Exactement. Merci bien, Emilia. Oui, épi mi fé osi in ti koukou, mi fé osi in koukou pou in pèrsone, mi éspèr ke li va rokonèt ali, ke in pèrsone ke mi yèm bien, par kont. Mi fé ali in koukou, é bin voilà. Lé bon, in, li di konmsa, in rob blansh i kout pa shèr. Mi plézant, mi koné pa, moin. Ou koné pa, oh. Oui, mé koméla, i trouv sur Internet, sur Wish, sur Amazon, sur in bonpé de... Oui, mé si la pèrsone i vé alé sur... Mé apré, sa, aou, tout kalité rob blansh, ou va, pa bezoin tro èt konpliké, ou. Ah, moin, tout shoz va, moin. Bin voilà, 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 lé bon, OK. Bin, lé bon, Jean-Claude, mi romèrsi aou. Merci beaucoup. É avan nou kit la, in, mi alé oublié ke ou lé osi fan osi de Facebook. Tout lé zan ke i vé voir aou tou lé zour, i pé rotrouv aou sur Facebook. Sur Facebook, oui, tout lé zan i vé trouv amoin, i pé rotrouv amoin sur Facebook, in, parske mi lé fan de Facebook osi. É koman i fé, in, koman i fo tap koi ? Bin, normalman, bin, zot i tap Emilia Chanteuse. Emilia Chanteuse, in ? Oui, zot i trouv amoin. Apré, mi néna in paz osi ofisièl. Emilia Chanteuse. Chanteuse osi. Oui. Épi zot i pé alé dési osi, zot va voir amoin. Mé pou linstan, na poin rien dési pou linstan. Mi atann ankor in ti pé pou bien, Dakor. Sinon, si i tap Emilia Chanteuse, i trouv aou. Mé Emilia Chanteuse, zot i trouv amoin fasilman. Voilà, voilà. É tou lé zour, ou di bonzour tout le moun. Tou lé zour, mi fé azot in ti koukou, in ti bonzour, mèt in ti foto, voilà. Voilà, exactement. Pou dir ke Emilia lé touzour la, koi. Voilà, avèk dé nouvèl shanson, avèk dé nouvo klip. Oui. Ou lé aktif ou de la mizik, in ? Ah, mi ador la mizik, sé mon pasion. Le soir, défoi, bon, bin, mi ékout la mizik, sé la mizik ki andor amoin, in. Mi rogard pa tèlman la télé le soir, moin. Sé plis la mizik. Défoi, apré, le téléfone i shap, voilà. É di banna, kan ou rogard la télé, sé ke Kanal Austral solman ou rogard, parske omoin konmsa ou gingn voir aou dedan. Ah, bin, mi rogard ke sa. Mi voi amoin dedan souvan. Mèm mi voi pa, lé zan i di, eh, nou la vi aou pasé, Emilia, nou la vi aou. Mi di, bin, mèrsi bokou. É mi fé osi in ti koukou mon bann ti zanfan ke la, sé ma la lès azot laba. Ma fé azot in ti koukou, ma di bon week-end. Bin, zot i rogard amoin, bin, ou sa va ? Mi di, bin oui, i fo alé. Dakor, la, Emilia. Mèrsi bokou, la, Emilia. Bin voilà. Épi osi, bin, Jean-Claude, mi romèrsi aou osi. Oui. Ah oui, èk Julie osi, voilà, mi rogard azot souvan. D'accord. Bin, é mèm Richard Julie osi, lé pa la. Ki lé a la, Richard a la réji osi, de lot koté la, in. Richard osi, mi fé ali in koukou. Bin, sé kèlkin de bien, ma toujour di Richard. De tout fason, ou koné Richard dopi lontan osi, in. Oui, oui, Richard, mi koné ali, sé kèlkin de trè, trè bien. Li lé familié, li akèy aou, sé bien. Li lé absoliman konm Jean-Claude, alor, on va dir. Voilà. É pi, mèm Julie, mi voi pa li, ma pa fé lémision avèk èl, bin, mi fé aèl in koukou osi, mi fé aèl in gro bizou. É pi, mi pans, bin, de rotrouv aèl in de sé jour. Lé bon. Voilà. D'accord, alor. Merci beaucoup, Emilia. Rien. Voilà, OK. Nou lété dan lémision i apèl L'artiste de la semaine avèk Emilia. É nou rotrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision. Karant-sink an de mariaz, sis bo zanfan, té oir nou ansanm pou toultan. Mon vi la baskilé. Le jour mi la aprann èk mon sèr ou lété. Kosa k la espasé? Kèl manzé koson ant zot dé zot la fé. Sirtou aou, mon ti sèr. É mon swadizan mari ke moin la toujour émé. Regrèt aou, plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma fay suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma fay suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Domann Bondié poukoué, kosa k moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la toujour rèspèkté. La vi de famiy é sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan. Mi lé vréman dézolé, mi, mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné. Mi vé tourn la paz, malgré mon az. Ça va bien ? Oui, ça va et toi ? Ouais, ça va. Sophie, oui ? Ton mari, il est parti où ? Il est sorti ? Sophie, il faut que je t'avoue quelque chose. Ton mari, il est parti avec ta sœur. Mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma fay suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé.